एनजीओ ऐ, जिस एनजीओ दा नांऽ ऐ भगवा सेवा फाउंडेशन। जिʼयां तुसें पता कि इद्धर पैह्लें बी इक एनजीओ आई, एकल विद्यालय फाउंडेशन ऑफ इंडिया। इत्थै एकल विद्यालय काफ़ी स्कूल खोह्ले दे। ओह्दे बाद इक उम्मीद, मतलब बड़ी एनजीओ हैन जेह्ड़े लोकें आस्तै कम्म करा दे न। ठीक ऐ, ते इस एनजीओ दा जेह्ड़ा उद्देश्य ऐ, ऐसे ते कम्म असें बड़े करने, लेकिन मेन दो कम्म अस जेह्ड़े, दो तिन्न कम्म मेन सोशल वर्क दी जेह्ड़ी जरूरत ऐ, ओह् जेह्ड़े कम्म अस लेइयै आए दे, ओह् कम्म जेह्ड़े हैन, ओह् इस समें दी जेह्ड़ी जरूरत ऐ। जिʼयां पैह्लें गै थुआढ़ी शिकायत आई स्कूल दी, ठीक ऐ ना, ते हर इंसान दी कोशिश ऐ कि जेह्ड़ा साढ़ा स्कूल ऐ, ओह्दे च पढ़ाई बच्चे अच्छी मिले। लेकिन गौरमेंट, जित्थै मर्जी चली जागे तुस, जेह्ड़े फार फ्लंग एरिया स्कूल हैन, जित्थै बी रिमोट एरिया स्कूल हैन, उंʼदी कंडीशन सेम ऐ हर जगह पर। में लास्ट ईयर इक, कोई 2 साल पैह्लें गेदा, इक देसा, डोडा देसा स्कूल ऐ, 12वीं दा स्कूल ऐ सर, तिन्न टीचर टोटल हैन उत्थै। फर्स्ट टू 12वीं दा 12 क्लास हैन, 12 क्लास च टीचर जेह्ड़ा ऐ, खाली तिन्न टीचर हैन, इक पीटी मास्टर, दो टीचर हैन। क्या 12 क्लासां ओह् टीचर पढ़ाई सकदे? ठीक ऐ, ओह् ते चलो इक जेह्ड़े सरकार बनी दी, एलजी इंतजामिया ऐ, एजुकेशन डिपार्टमेंट ऐ, ओह् उंʼदा कम्म ऐ, लेकिन साढ़ा बी कम्म ऐ उʼनें अवेयर करना कि वाकया फलाने एरिये च अस गे, उत्थै असें प्रॉब्लम फेस होई, असें, साढ़े तक कोई शिकायत आई। साढ़ा जेह्ड़ा ऐ भगवा सेवा फाउंडेशन, एह् संगठन जेह्ड़ा ऐ इक एनजीओ ऐ, नॉन पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन ऐ, मतलब एह्दे पॉलिटिकल कोई निं ऐ। एह्दे आस्तै एह्दे च मलाजम बी साढ़े कन्नै हैन, साढ़े कन्नै गरीब तबका बी ऐ, अमीर बी ऐ, सारे, पूरा समाज जेह्ड़ा साढ़े भारत दा, पूरे अपने इंडिया दे जिन्ने बी, सारे साढ़े कन्नै जुड़ी सकदे और इस मुहिम गी अस अग्गें लेई जागे। साढ़ा जेह्ड़ा एनजीओ ऐ भगवा सेवा फाउंडेशन, एह् NGO Government of India, Ministry of Corporate Affairs दे अंदर रजिस्टर्ड ऐ। एह्दा जेह्ड़ा 14093 रजिस्ट्रेशन नंबर ऐ, तुस गूगल उप्पर इसी सर्च मारी सकदे। गूगल उप्पर तुसें एह्दी पूरी इंफॉर्मेशन मिलग। इस एनजीओ दा मतलब ऐ सोशल वर्क करना। सोशल वर्क एह्दे आस्तै होंदा कि गरीब तबका जेह्ड़ा ऐ उसी उप्पर चुक्कने आस्तै एह् एनजीओ बनदे न। एह्दे आस्तै साढ़ा जेह्ड़ा एनजीओ ने पैह्ला जेह्ड़ा कम्म स्टार्ट कीते दा, ओह् कम्म केह् ऐ? एजुकेशन। एजुकेशन उप्पर असें कम्म करना। तुस दिखदे कि हून मिगी मेरे भ्राऽ इत्थै आखा दे कि साढ़े इत्थै जेह्ड़ा बी मलाजम बनदा, ओह् अपने बच्चे चुक्कियै उधमपुर जां पंचैरी चली जंदे। जेह्ड़ा बी पैसे आह्ला होंदा, ओह् अपने बच्चे चुक्कियै उधमपुर जां जम्मू चली जंदे, ते गरीब बच्चे कुत्थै जाङन भाई? अगर सारे सरमायादार लोक, पैसे आह्ले लोक निकलियै सिटी आह्ली साइड मूंह् करङन, गरीब तबका जेह्ड़ा इत्थै पिच्छे बचे दा, उंʼदे बच्चे आस्तै फैसिलिटी गौरमेंट ने नेईं देनी उʼनें। एह्दे आस्तै इक चीज तुस दिक्खेओ सर, नोट करेओ कि जिसलै साढ़े गरीब दा बच्चा स्कूल दा घर आंदा, अमीर दा बच्चा जिसलै स्कूल दा घर आंदा, उसी फटोफट सिटी दे अंदर में दिक्खे दा कि उसी, "चल भाई ट्यूशन पढ़ने जा", उसी कन्नै ट्यूशन लाई दी। लेकिन गरीब दा बच्चा जिसलै आंदा, जिसलै घर पुजदा, उसी मां